Hên tơ̆ tŏk măng gâp ŭnh dơi group. Gâp ma uănh tay lĕ rngôch ndơ jêng tơnah rơsik mkah may, mhôm tay may. Gâp ma uănh lĕ ndơ, hên gâp ma jan jay jêh ơm. Ba choh ntir. Choh ntir thong, ntir ngăn jêh. Tan. Mŭp nih hê kôhôi. Choh mbrơi mbrơi mŭp hê. Ir blau ndăn. Yơ đô uănh tŭ i di. Plah bai nă mŭp hê. Mê choh. Đô mŭp. Hên ê kan hiu, ê hiu họp kơ gê ƀăn. Lŏng sreh ir đô tâu jŭng blang đô. Ngăn ma. Đô du. Lŏng ê kan đô ma. Ngăn ma. Nkap, nkap đah tâm si tê. Ngai hơ tâm si hơ. Tâm si hơ. Yôt tê, chô lŏ. Ngrêk, ngrêk, ngrêk. Đah plat pring lu tu pram. Choh hŭt rôi. Ƀa nă mŭp. Ha chuik, ha chuik. Ƀa nă. Lơ nâm dâng choh. Choh đah ndơ kôk ê nă. Kôk ndơ trah chung. Kuŏng lŭ ueh đê hra ê a sĭm bru tŭ kuŏng ăn bơ đê. Kuŏng kuŏng đê. Lŏng ta ñu. Nă plah. Tâm ma tê bru dôh nă ê đăk nă lah ba. Mon tâm sau. Ê hiu tâm bri mih bri prăng. Ê tat hiu hai Bunong mŭp hê. Tông ăp bri mih bri prăng mơ chê nau hên. Ê hiu đăm mih prăng dơi mhap, Bunong dơi sreh pa tŏ. Ôi. Hep. Tat, sariah, sarjing. Dơi mŭp hê. Ntap pa tŏ lôi. Lôi chu năm tran, lôi chu năm tran, hiu ê rnŭk ê chuanh. Hiu nê, pa năm ăm, ê tay. Jrong krăk, jrong rlăng, jrong rnhông rtai hơp. Ê chap, chah, trah jrong, jrong hiu. Jrong tâm rmuih, tâm bruih nê. Ôn, băt ndơ vay bri hai kôl gê yot ăp tâm năng hơp. Ndơ tâm hô mŭ. Tah mrem. Ê hiu họp. Tui klin dơ̆ đa kôl gê. Lŏng ê tahan. Tam rdu. Ri hai dơ. Kreng na choh mbir kangkar na. Hôp lah lar hor kueh tuh tong bana. Tam rdu. Ke ai pin rưn na kudo. Nah, ăm mŭk. Nang kri ngọc. Bô lah bao tay na. Đơn rup tay ta hả? Lah tu chi hả? Ngơ. Rên brơi. Tơng tan hên tu sep. Lah. Na băt bơding na hên kol. Mê yot lah, i dê yot. Di rong trong ram bhŏ lôch ơm chô. Sreh tay mơ ir may, sreh tay uinh sŏng sŏng kuŏng kuŏng ơi. Wah, nâng lah phải ma ăn sreh may. Gĭt ntau joi. Kon tip kon sau ta u ai u chai kon ke da ai. Har chuak, har chuak, ang tam ida may tu ni. Ô, em na jar. Ya lah. Kmar bre, ora na jar. Kita pamar bang, bang ke prak, ha? Ora tau na tau kalam ke he laun me. Tôn lau, tôn lau, tôn. Ghê ha. Ghê ha. Lah, dŭt năm. Ndo, ndo, kah, dugul, dugul, dugul. Ngkep. Đah tam, ndo, du, mpêr. Bơ lăng yên rông. Yông. Bơ, plak bơ, weh, pa. Bu dih, bu dih, đơ. Mơ lah geh tam ina ta may. Geh nha rbŭt ta may, weh may. Nha trăk na weh đăng ngăp, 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 kơ lah weh đăng sua. Gĭt ntŭk kali, ntŭk kali. Ntŭk phô la, su lô kon se, ta ăk kân lô, su ta may. Tâm bri mbŭk ndjil hŏ. Keo ma hŏ. Lah tâm trăp bri tu chơ đăm chu geh yơh. Gĭt tu chua me lah geh trăk na ta. Man tu bu ndeh tu găp hơi na. Bê ir lăng ya tu bu ndeh kuŏng na. Kue na plah nkai ngŭp nô ma. Mâp blau bu me. Chơ na săch i sŏng sŏng bu ti lôh. Joi ta tâm sŭ dôl i kuŏng kuŏng. Sŭ, joi. Gĭt ntŭk sreh. Ntŭk ta weh hên may. Bung grem re năi, bung grem re năi. Uănh i kuŏng ơi hă. Găp a. Ăn ngơi rong ngơi ndê sŭ. Rơ klek, mlam bnam mŭk ai kue pơt. Dah yach ta mŭk. Nơr răn ba ung mi brah. Who? What is it? Yeah, I work today. What you need? Prêng yơh, yơh bri đăng ngăn hơ, yơh phi đăng năk nah. Ni ma sâm ai sâm jan păng. Nơ hơ. Mbrơi mbrơi, hel đê, ma pa jêng ƀon, jêng lan, đăng dôp. Păng tam ai hiu, hiu pa, hiu pa, hiu pa. Hiu Bunong, hơ. Lah tih dô đê. Bar pa, jay pa. Rep grep. Iăt ma weh lăng tâm năp băt. OK. Nơ lĕ tih oi, tih mai, tih măk, tih gơm. Minh de kôl gê, choh ăn tập trôm ndê pra ai nhân kơ đa. Tai de lươt đok. Ôi, lĕ jêh kah ir hôm dơi chŏ, choh tar dê krăp krăp, chŏ par dê răm chê dê. Mbol pe rgug i preh yŏk, choh đah, choh đah lĕ. Pơmay chŏ mbol pe ma choh tar bach. Mar keh preh ndê bol. Mblah kung, ma pơmai, mblah kung dê sop nê dah, ƀon rlôp nê dah. Tơndê ai preh ƀon. Ai trai kuŏng, kai manh, ai preh nhân kơ, nơ, tŏ. Pơmai. Ôi, chưk sông đây, chưk sông.